ene leydi makko. Eɗen mballitoro dewal makko. Ko eɗen mballitoro dewal makko. O jokka en ɗam men ne. O jokka en ɗam men ne. E moƴƴere makko. E moƴƴere makko. O jokka en ɗam men e moƴƴere O jokka en ɗam men e moƴƴere makko. O newnana en rewde Allah. O newnana en rewde Allah. O wurta ene yaade jama. O wurta ene yaade jama. O wurta ene janngude Alqur'aana. O wurta ene janngude Alqur'aana. Rutta hakkillaaji men ɗi. O rutta hakkillaaji men ɗi. E miijaade. E miijaade. No moƴƴinirten hakkunde men e makko. No moƴƴinirten hakkunde men e makko. E hakkunde men e juulɓe. E hakkunde men e juulɓe. Ɗum wonta haajuuji men. Ɗum wonta haajuuji men. Wonta anniyaaji men. Wonta anniyaaji men. O rokka en. O rokka en. E nder men. E nder men. Haqqilde. Haqqilde. Ɓe ene njaha. Ɓe ene njaha. E moƴƴinde enɗameeje men. E moƴƴinde enɗameeje men. E moƴƴinirde en. E moƴƴinirde en. E moƴƴondirde en. E moƴƴondirde en. O rokka en haqqilde. O rokka en haqqilde. Ɓe ene ustana en kala teddeendi. Ɓe ene ustana en kala teddeendi. Yiɗde aduna. Yiɗde aduna. E haqqilde. E haqqilde. Enen ndutta hakkillaaji meɗen. Ɓe enen ndutta hakkillaaji men. E yiɗondirde Allah e Nelaaɗo. E yiɗondirde Allah e Nelaaɗo mum. E yiɗondirde juulɓe. E yiɗondirde juulɓe. Allah ina hattani ɗum. Allah ina hattani ɗum. Yo waɗ ɗum e ɓural makko. Yo waɗ ɗum e ɓural makko. Yo waɗan en barke. Yo waɗan en barke. E kala ko ngolleten. E kala ko ngolleten. Yo waɗan en barke. Yo waɗan en barke. E kala ko paggiɗen. E kala ko paggiɗen. Yo waɗan en barke. Yo waɗan en barke. E kala ko jibinɗen. E kala ko jibinɗen. Yo rokku en. Yo rokku en. Ruttude e makko. Ruttude e makko. Ko rokki en fof. Ko rokki en fof. Yo rokku en ruttude e makko kala ko rokki en. Yo rokku en ruttude e makko kala ko rokki en. Yo rokku en ruttude e makko kala ko rokki en. Yo rokku en ruttude e makko kala ko rokki en. O rokka en. O rokka en. Ruttude e makko ɓiɓɓe ɓe njanngina Alqur'aana. Ruttude e makko ɓiɓɓe ɓe njanngina Alqur'aana. O rokka en. O rokka en happude gaweeje meɗen ngasken. Ndokken miskineeɓe Allah. Ndokken miskineeɓe Allah. O rokka en ɗum. O rokka en ɗum. Siraatal mustaqiima. Yo feewnu en e siraatal mustaqiima. Sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabu barke Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. O rokka en nanngude laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. O rokka en nanngude laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. Enen e ɓiɓɓe men e rewɓe men. Enen e ɓiɓɓe men e rewɓe men. O rokka en gollude ngol ne. O rokka en gollude ngol ni. E yeeso weleede makko. E yeeso weleede makko. Allahumma salli ala sayyidina. Allah ndeeni. Kanko tan anndi noon. Kanko tan anndi noon, kanko Allah. No wondirta e maɓɓe ni kadi. No wondirta e maɓɓe ni kadi. Ko kanko tan waawi noon. Ko kanko tan waawi noon. No tagiri ɓe ni ko kanko tan anndi noon. No tagiri ɓe ni ko kanko tan anndi noon. No wondirta e maɓɓe ni ko kanko tan waawi noon. No wondirta e maɓɓe ni ko kanko tan waawi noon. Nde wonnoo ko noon. Nde wonnoo ko noon. Ko kanko tan. Ko kanko tan. Anndi. Anndi. No haalirta. No haalirta. Haala ngoota. Haala ngoota. Wona ñaawooje celluɗe. Wona ñaawooje celluɗe. To makko e to sariya makko. To makko e to sariya makko. Kanko omo anndi no haalirta. Kanko omo anndi no haalirta. Konngol makko gootol ngol. Konngol makko gootol ngol. Wona ñaawoore sellunde. Wona ñaawoore sellunde. To makko, to hadara makko. To makko, to hadara makko. E to hadara sariya makko. E to hadara sariya makko. Nde wonnoo maccuɗo. Nde wonnoo maccuɗo. Omo waɗi ɗum e sifa kaawniiɗo. Omo waɗi ɗum e sifa kaawniiɗo. Jahoowo e sifa poolgu. Jahoowo e sifa poolgu. Omo tagi ɗum. Omo tagi ɗum. E muuyo. E muuyo. No muuyrunoo ɗum. No muuyrunoo ɗum ni. Ko muuynoo ɗum e konnguɗi e golle. Ko muuynoo ɗum e konnguɗi e golle. Ko adii nde o tagata ɗum. Ko adii nde o tagata ɗum. O tagi ɗum, o reftini e ngoon muuyo. O tagi ɗum, o reftini e ngoon muuyo. Ɗum kam nde wonnoo ko kanko tan e hoore makko. Ɗum kam nde wonnoo ko kanko tan e hoore makko. Tawi golle makko. Tawi golle makko. E konnguɗi makko. E konnguɗi makko. Kanko maccuɗo o. Kanko maccuɗo o. Maa njaltira no Allah muuyirnoo ni tan. Maa njaltira no Allah muuyirnoo ni tan. Ɗum ko maa wa'a noon tan. Ɗum ko maa wa'a noon tan. Nde wonnoo noon ko hakiimu. Nde wonnoo noon ko hakiimu. Omo anndi. Omo anndi. Ko jurmotooɗo. Ko jurmotooɗo. Ko jaafotooɗo. Ko jaafotooɗo. Ko dokkoowo. Ko dokkoowo. O tawi. O tawi. Ko mo o tagirani maccuɗo gila to adan. Mo o tagirani maccuɗo gila to adan. Nde waawa yaadude e makko. Nde waawa yaadude e makko. Ara. Ara. Ina waɗa ko yamiraa. Ina waɗa ko yamiraa. Omo rokka ɗum. Omo rokka ɗum. Ina waɗa ko yamiraaka. Ina waɗa ko yamiraaka. Arjina e ñaagaade mo. Arjina e ñaagaade mo. Yo yaafo ɗum. Yo yaafo ɗum. O yaafo ɗum. O yaafo ɗum. Kanko, kanko, kanko tan anndi no waɗiri ɗum. Kanko tan anndi no waɗiri ɗum. No weliraani ko noon o waɗiri. No weliraani ko noon o waɗiri. No feewirani mo ni ko noon o waɗiri. No feewirani mo ni ko noon o waɗiri. Ɗum waɗi. Ɗum waɗi. En nganndata. Enen en nganndata. Ganndal bellitaangal. Ganndal bellitaangal. No ngonndirten e makko. No ngonndirten e makko. Ɗum waɗi en mbaawata. Ɗum waɗi en mbaawata. Haala. Haala. Celluka. Celluka. Ka ina waawa. Ka ina waawa. Rewindaade. Rewindaade. Hadara makko. Hadara makko. E sariya makko. E sariya makko. Nde wonnoo ko noon noon. Nde wonnoo ko noon noon. En mbaɗat anniyaaji men e haalaaji men. En mbaɗat anniyaaji men e haalaaji men. En mbaɗat ɗum. En mbaɗat ɗum. Kono kañum. Kono kañum. Tiinno-ɗen tan. Tiinno-ɗen tan. Eɗen njetti Allah. Eɗen njetti Allah. Ko en moƴƴuɓe ni. Ko en moƴƴuɓe ni. Eɗen njetti Allah ko en moƴƴuɓe. Eɗen njetti Allah ko en moƴƴuɓe ni. Sabu hay gooto. Sabu hay gooto. Yeddaani to ɓernde mum. Yeddaani to ɓernde mum. Goonga Allah o. Goonga Allah o. Hay gooto añaani. Hay gooto añaani. Ko tagoore tan. Ko tagoore tan. Maa yaara. Maa yaara. No yaarata ni. No yaarata ni. Yimɓe kadi. Yimɓe kadi. Ina mballondira heen. Ina mballondira heen. No wallondirtee ni. No wallondirtee ni. Gooto fof daña heen ko liggi. Gooto fof daña heen ko liggi. Gooto fof daña ko tuubi. Gooto fof daña ko tuubi. A yiyaani alaa timmuɗo mo tuubataani. O wii a yiyaani alaa timmuɗo mo tuubataani. A yiyaani alaa moƴƴinoowo so wonaa deenaaɗo mo bonnataani. O wii a yiyaani alaa moƴƴinoowo mo bonnataa so wonaa deenaaɗo ne. Nde wonnoo ko noon. Nde wonnoo ko noon. Eɗen ñaagii kalifa. Eɗen ñaagii kalifa men. Yo yaafo en. Yo yaafo en. Denndaangal ko pergitiɗen. Denndaangal ko pergitiɗen. Denndaangal ko ustuɗen. E denndaangal ko ustuɗen. Eɗen ñaagii ɗum kalifa. Eɗen ñaagii ɗum kalifa men. Eɗen njaɓi. Eɗen njaɓi. Maccuɗo. Maccuɗo. Koko lo'i. Koko lo'i. Koko foolaa. Koko foolaa. Haɗataa mo wiyeede noon yo tiinno. Haɗataa mo wiyeede noon yo tiinno. Ko wiyaa yo tiinno fof noon. Ko wiyaa yo tiinno fof noon. Ko lo'i e ko foolaa ko. Ko lo'i e ko foolaa ko. O waawaa yaltude e ɗum. O waawaa yaltude e ɗum. Kono noon. Kono noon. En kirjinat. En kirjinat. En kaalat. En kaalat. En njoopoto. En njoopoto. En mbaɗat ko mbaawɗen fof. En mbaɗat ko mbaawɗen fof. Nde wonnoo ko noon wiyaa yo en mbaa. Nde wonnoo ko noon wiyaa yo en mbaa. Ko noon wiyaa yo en mbaɗ. Ko noon wiyaa yo en mbaɗ. Enen kay. Enen kay. Tiinno-ɗen tan. Tiinno-ɗen tan. Kono en njetti Allah. Kono en njetti Allah. Eɗen tijjii njurumndeeru Allah. Eɗen tijjii njurumndeeru Allah. Inchallahu taala. Inchallahu taala. Eɗen tijjii njurumndeeru Allah. Eɗen tijjii njurumndeeru Allah. Kala ko neɗɗo noototoo heɗoo. Kala ko neɗɗo noototoo heɗoo. Ko taari fof o waɗat. Yo Allah noon hawridin en e moƴƴere. Yo Allah noon hawridin en e moƴƴere mum. En njetti Allah. En njetti Allah. Jinnuɗo en moƴƴere. Jinnuɗo en moƴƴere. Baɗɗo haa eɗen njooɗanoo moƴƴere. Baɗɗo haa eɗen njooɗanoo moƴƴere. So a ƴeewii no njooɗoriɗen ɗoo nii tan. So a ƴeewii no njooɗoriɗen ɗoo nii tan. No ndeeƴirɗen ɗoo nii. No ndeeƴirɗen ɗoo nii. No njogitoriɗen ɗoo nii koye men. No njogitoriɗen ɗoo nii koye men. Hay gooto waɗaaka noon. Hay gooto waɗaaka noon. E force mum. E force mum. Hay gooto nelanaaka. Hay gooto nelanaaka. Gooto fof ko yiɗde moƴƴere darta ɗum. Gooto fof ko yiɗde moƴƴere nde darta ɗum. Allah no wayi wonde moƴƴo nii. Allah no wayi wonde moƴƴo nii. Ɗaccataa yimɓe dartooɓe moƴƴere. Ɗaccataa yimɓe dartooɓe moƴƴere. So wonaa o rokkii ɓe moƴƴere nde. So wonaa o rokkii ɓe moƴƴere nde. Yo Allah rokku en moƴƴere mum. Yo Allah rokku en moƴƴere mum. Yo Allah yaafo en bakkatuuji men. Yo Allah yaafo en bakkatuuji men. Jooni kadi. O wi jooni kadi. En mbasiyondirii moƴƴere nde. En mbasiyondirii moƴƴere nde. Mi resndii on Allah e Nelaaɗo mum. O wi o resndii en Allah e Nelaaɗo mum. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Mi resndii on sunna Nelaaɗo Allah. O resndii en sunna Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mi resndii on laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. O resndii en laawol Cheikhana Ahmad Tidiane. Njaafoɗon min noon. O wi yo en njaafo ɓe noon. Njaafoɗon min noon. Yo en njaafo ɓe noon. Yo Allah yaafo en enen fof. Yo Allah yaafo en enen fof. Allahumma salli ala. Allahumma salli ala.